Dr. Neiphiu Rio to kindly come and take his time. Tawan sa, tawan Honorable CM pa ngau chailak. Thank you, comperes. Our honorable colleagues, Deputy Chief Minister, Mr. Y. Patton, aro our other colleagues, led by Mr. Paiwang, Minister, aro dusra advisors, honorable MLAs. Amar host aji thaka Chingam Konyak, advisor duta, aro amar respect kura President Konyak Union, Yangmao Konyak, amar respect kura Reverend H. Moba Konyak, Pastor KBCM, yate officers led by DC and SP, officers of the district, aru cultural troupes kiman ahise, particularly from our community and Phom community, with all the other Konyak cultural troupes, aru Arunachal te bi aha huni kena khushi paise. Amar morom kura hodai ENPO manu, particularly Konyak citizens bilak, friends from the media, international tourist, national tourist, local tourist, ladies and gentlemen. Isor ke dhanyabad di ase, program rakha nishina ama khan yate ahi kena Hornbill Festival 2025 Mon edition itu lobole para nimite amar chief guest, honored guest Shri Gajendra Singh Shekhawat, Union Minister for Culture and Tourism, tai ahibo para nai. Kintu apna khan iman khushi para festival mood te thaki kena ama khan ke receive kura nimite khushi pai ase, aru khushi laga salam sob logote di ase. Etu yate Konyak Heritage Complex khuli kena ama khan yate activities to khali ek bar nohoi kena, Aoleang Festival khali itu nohoi kena, year long activities cholabole Mon te thakise. Itu nishina six district te Kohima chori kena, Mon te bi apna khan mon dangor kori kena, etu Hornbill Mon edition laga loa nimite khushi pai ase. Aro amar Mon district, one of the biggest district, aru apnar laga rich culture tradition thaka, ami Mon te thaka to apnar khan Hornbill Festival Mon Edition Itu loi libi ekdem bhal para aru successful hobo bhabna thakise. Koa nishina apnar Myanmar logote apnar bosti, apnar kheti ada Myanmar te ase, ada Nagaland, India te ase. Inaka Arunachal te bi apnar laga ang nije te thaka bosti bi ase. Inaka hoi kena apnar khan laga rich culture thaka to ama khan etu apnar khan logote dangor biswas thakise. Yate apnar rich culture to apnar laga songs, dances khali nohoi, apnar etu ekdam bishi apnar laga gun making, gun powders, enaka manu ekdam backward thaka time te apnar khan manufacture kuri kena chola etu dikhise. Aru apnar laga etu beads, etu bana necklaces khan, aru tattoo, etu bana, apnar blacksmithy, aru potteries, enaka hoi kena ekdam artifacts aru craftings etu bhal thaka dikhi kena Nagaland te district te aru tribe tribe jaile apnar khan laga ekdam rich culture tradition ase. Etu nimite ama khan biswas thaka nishina apni khan jog dise aru ekdam mon khushi para ahise. ENPO laga Nagaland State te NEFA para ahi kena yate thaka apnar Regional Council nije te bi ahise aru etia infrastructure aru healthcare, education aru per capita income, livelihood etu olop komjor ase koi kena Delhi logote complain dia, etia discuss kuri kuri kena final and third submission ama khan FNTA manga etu 21st November etu sal 2025 21st November Chumoukedima te cabinet meeting thaki kena ama khan kiman state government para pare etu apna khan laga demand sai kena sob Government of India logote submit korise. Aru eneka ama khan icha ase Government of India to apnar ENPO area etu sai kena modot kuri kena infrastructure te hoile bi education te hoile bi aru healthcare etu khan aru ekjon ekjon laga per capita income to modot pai kena apnar uthibo, state nishina uthibo koi kena ama khan bhabna ase. Ami apna khan logote ekta message rakhibo mon hua to koa nishina Konyak Heritage Complex tu 5th April te ama khan Aoleang mani kena inaugurate korise. Etia mini Hornbill ama khan aji kuri ase. Kinimite manu Kohima Dimapur festival mani ahibole bi dusra district ja sabse bishi to Mon district te ahe. Etu nimite apna khan yate richest culture ase, etu para apna khan etu hodai mon te rakhi kena festival hobi aru Hornbill hobi, Aoleang hobi, education, students, student union khan, nohole church laga program, ki hoile bi, itu Konyak complex use kuri kena, apna Konyak laga Morung constituency noita te bana rakha, aru department laga ekta rakha, aru ami khushi pa toh, khali yate ahi kena, itu nohoi, ama khan culture, tradition, itu protect kuribo, promote kuribo, aru itu exhibit kuribo. Enaka hobole kuri ase. Aji ama khan, apna khan, kinaka ama khan welcome kurise, aru kinaka etia apna khan perform kuri ase, itu dikhi kena bishi khub pai ase. Kile opor te ang house, ang laga ghor banaise. Tate ang thakibo nware, kintu tate ang laga, Konyak laga ki ki artifacts, purana forefathers laga, aru apna handloom, handicraft, apna arts, craft, itu khan, sob precious material tu tate rakhi kena tourist aha itu khan ke dikhabo lage. Itu nimite itu ghor hoile ama khan RCC post, ita wall, aru kherki, dorja khan bi strong, takat para chur manu na ahibole itu khan sob banai dise. Aru amar bhabna tu sal sal loi kena itu Konyak Heritage Complex tu cholai kena dangor important hobo, enaka bhabna ase de. Aru government tu duita department sai ase, apna khan program lobo, government apna logote hodai mili kena kam kuribo. Aru Nagaland te ama khan ekta bujibole lage toh, ama khan unity, family, Naga family toh unity thakibo lage. Unity thakile peace ahibo. Shanti ahile development ahibo. Aru development ahile manu laga living standard uthibo, earning uthibo. Enaka hoi kena ama khan bi India logote manu nishina banchibo lage. Amar khan Honorable Prime Minister Narendra Modi, tai ki vision dise? Tai laga vision tu hoile 2047, India independence pa 100 sal, itu time te target kuri kena 2047 te India tu developed country hobo lage koi kena manu target loi jai ase toh. Kintu ama khan jhagara kuri kena, unity na thaki kena, development na pai kena, manu tu developed country kuri dibo, aru ama khan tu hodai backward, aru backward reservation nimite jhagara kuri thakibo. Itu nimite mon tu dangor kuribo lage, aru kam bi kuribo lage. Sob Christian hoise, Isor, ama khan Isor jana Naga manu nimite sobse dangor ekta ase de. 100 years te, Christianity aha 100 years te, 1972, itu time te world leader top itu Billy Graham ahise toh. Apna khan bi, amar laga age, amar bhai khan bi, itu khan toh Billy Graham Crusade Kohima te thaka toh sabo. Tai laga kotha hunise bola, ami bi jaise. 100 years Christianity jani kena, ekdam revival ekta ahi kena, pura Nagaland aji toh 90 above Christian hoise. Aru itu bar bi tar laga bacha Franklin Graham itu ahibole thakisile. Joint Christian Forum tu pura program loi kena Pastor Fellowship para Kohima te host kuribole IG Stadium te manu 50,000 to 1 lakh manu ahi kena tate prarthana lobole thakisile, crusade thakibole thakisile. Unfortunately, tar laga kagos permission thik pa nai, aru taike condition bishi dia para tai ahibo para nai. Hoile bi, etu para tai naha nimite manu kamti hoise, kintu IG Stadium borta kuri kena bi prarthana loise. Ami kile etu khisa koi ase, Christian hoise, kintu prarthana kurile bi kam eki logote, prarthana aro kam kura, mon dikena kura, nohole apnar prarthana laga answer napabo. Etu nimite ama khan sob Christian laga juk dikena chulibo lage, kintu apnar laga culture, tradition, apnar forefathers kinaka ahise, takhan remembrance aro nijor identity respect nimite etu rakhibo lage. Christian hoi kena ama khan aji gina lua nohoi. Amar morom para Reverend H Moba Konyak tu ama khan prarthana, blessing, Isor logote invoke kuri kena ama khan program lua, ama khan sob Christian hua nimite etu bishi khushi kotha ase. Etu nimite ama khan religion tu change hoise, kintu ama khan identity tu harabo nalage. We should be a proud Naga, aro proud ekta Naga ase koi kena phatani kuribo para to ama khan successful hoile manu bi ama khan respect kuribo, aro nijor bi mon dangor kuribo. Enaka hoi kena India logote thakile bi ama khan bhal para manu ke punchabo lage. Etu nimite aji ama khan Hornbill Festival, Mon District laga first edition. Enaka etia nishina apna khan unity thakibo, mel milap thakibo, culture protect aro promote kuri thakile hodai sal Aoling ekta, aro etu second tu Hornbill Festival, Mon Edition. Etu jabo, aro dusra din te bi tourist ahi thakibo, activities thakibo lage. Enaka biswas para apna khan logote etu koi jaise. Aji ama khan ke morom kori dia nishina, Naga manu to tourist hole bi bishi modot kore, digdar na diye. Tai khan logote ama khan polite hobo lage, aro misa kobo nalage. Kiba bostu bikiri korile bi misa dam para bishi lobo nalage. Kha lua bi aro safa jaga rakhile tu manu ek sal, ek sal para bishi ahi jabo. Ami apna khan logote biswas ase. Etu para amar best wishes, amar Mon District aro tar laga citizens, ENPO ke amar laga best wishes di ase. Aro etia ama khan aro log na kori kena, etia December hoise, ama khan Christians khan nimite biggest festival, etu Christmas, Jisu laga janam din aha de, Isor ama khan ke sob ke blessing di kena, bhal para prarthana lobo, aro celebrate kori kena, notun sal 2026 te aro log kori kena, Isor morom para ama khan mila mili kuri kena Nagaland loi jabo, aro apna khan ke takat kuri kena pura Nagaland ekta develop state kuri kena jabo koi kena apna khan ke janai ase. Thank you and God bless.